Vpè mè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tá dvzaqshìlv́m we íe. Mati 10 tut 22 ciq taq vl we, kàngpè Yesu Kristu bø̀ng rvt nø vsa ngí shèngōvtnønge wa we mvshǿl íe. Kàngpè Yesuí angò coqcv́n pèla kaq svng tiqni nø tiqni mòngkà dvyø̀ wu nò shvngøt nò dvgvp shø̀n yà ngà kà íe. Ngà bø̀ng rvt nø vsvng shvngbeí namaq svng shèngōvtnønge. Wedø ínìgø vle lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nshì gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq shvlut we lún lú ngòe wae. Kàngpè Yesu Kristu nø Israel dvcì dvgø̀ ngí angmaq dvpvt tuq daqe wa nø kàrvtutshú mvmé gǿí dvtá yà ngà we Mesiya Kristu í we mvkv́m Yuda vsvng Israel í raq mí màmvshá lò màto yà ngò. Angmaqí yadø màtoò Mesiya Kristu svng ngá lò we nø kàrvtutshú kàrì svng mvcíng mvlaq mvrà lò rvtnø gø íe. Vrá kàngpè Yesu nø mònggàng vsvng ku basha góng taq shøqò we vl daqì nø Yuda vsvng Israel dvcì ku vsvng tiq gǿ ku wawa yà ngò kv́m rvtnø íe. Yehowa Gvray pvlàcè lap kèní mvyà ngò màdvda mò. Í we kàngpè kaq mvshv́llv́m shálv́m rvt a ngí shø̀ nò we kàrì nø dàlv́m dø wawa shvngøt nòe. Záyv̀ng angpv̀n pàní cá ngí dvrū kéò vsvng rì kaq vrǿng làshv̀ng dvba nòe. Mv̀nggà ngí zā vsvng rì dvba nòe. Wemvdv̀m mvtaq shì vsvng kaq vrǿng làshv̀ng dvzun yà ngà. Ínìgø angmaq mvkv́m yv̀ng mèpvng nø Kristu rvcv́ngcèrì kaq lè nø ra mvwv́mshì we vl yà ngì. Dèni dèyaq gø kàngpè Yesu Kristu rvcv́ngcèrì kaq nø mvwv́mshì mvshóngshì we v̄le. Yalòng nø shagóng nvng cv̀ngli góng laqyà í nø kàngpè Yesu kaq shálv́m mvyùl vto mvngøt we íe. Wervtnø Gvray kaq kv́m nø noqshì vsvng rì kaq svng mvshóngshì mvwv́mshì we íe. Pàwálv́m wani Gvray kaq gø mvkv́m Gvray shóngnøt gø angmaqí mvlú nò rvtnø íe. Vrá cáng Sataní angmaq nøt mvcø̀n svng nø rvmøtní bø mò dø bø̀m dvzv́rshì rvtnø íe. Wervtnø kv́m we noqshì vsvng kaq Yesu Kristu bø̀ng rvt shvngōshì ra we, mvwv́mshì ra we vl rà dvgvm màshvtshaq kà màluqshaq tø̄nshì ràe wae. Nàshvt nø kà bǿr we í kèní nø mvrà luq longe wae. Wervtnø í lòng nø íe, mø̀í lòng nø mø̀í wa nø shø̀n weí dèdv́ngnøng wa kà shvngøtne. Rvgaq vle lv̀ngdø̀m bv̀n angni nø puqnøn zá pv́ngshì we svmaré tiqmè ang rvtø̀ dø í lòng nø namaq svng dvshá dvki wàlv́m ngv̀nshaq vsvng wur kaq tvle we tūng taq rúng we róng we dvshá dvki wa we vl longe. Wedø í yv́ng kèní vsvng mvmé nø lángshìvm we gø vl longe. Tasv̀ng tale vnvm ke we shàngō ke we vl longe. Wervt nàyáshìnøng wa lvp yà ngì we íe. Màti 24 tut 9 ciq kèní 11 ciq shvmàn we vsvng rì dvrá mvcv̀n vsvng rì luq long yv́ng kèní tékaq nø shóngnøt gwiqnøme shóngnøt vmø̀lvme wae. Í we lv̀ngdø̀m tìci nihøqshaq tø̄nshì gǿí nø gø̀nshaq shvlut we lún lú ngòe. Màti 2 tut 12 ciq kèní 13 ciq taq gø rø lúnshìe. 1 Piter 4 tut 16 ciq Kristu rvcv́ngcè wáshì rvtnø dvshàlv́m vhǿ mò we tiq gǿgǿí la vl nìnø laq màshvraqshì rvcv́ngcè í rvtnø shvraqshì mvrà. Rvcv́ngcè vbø̀ng yalòng a ngí ríò rvt lè Gvray ngø̀r dvgùng laq shvri ngò. Gvray svng kaq svng laq dvzø mò wa we mòngkà íe. Wervtnø Yesu Kristu bø̀ng rvcv́ngcè bø̀ng nà nø Kriqyan íe wa we yalòng kaq svng gvzá vsvng í mvwv́m ke we vsvng í ti mvlv́n we shvngō ke we nø cáng Satan lap kèní bø̀n we bung we laq yà rì íe. Wervtnø nøngmaq nø Gvray mòngkà Vkàng Yesu lap, Vkàng Yesuí shvngøt we kà svng shvlá wa dvda mì nø cúnshìlv́m waí wa kà nònggùn zí we yayv́ng na ròe pàmvrà.